Nlaka yuna ko kusuke lana bantu ku nzila. Na yuna. Silani mama, fwidi déjà. Mama. Mama yunge kibeni. Mama mburi, yo buta muntu. Ani tiku mama ye muntu kumini kuna mer pa mwai. Ah, yambula mana mama. Muntu kibeni, dongi tukulu. Kabaka mina mama, kani nsangu lu fiti kuntela ngata. Betu tugana nkani ngati mintatu mita kumko gati. Benu kugata. Benu lubakidi nsangu zi mama, kamonga luzasi buna, lutaku kuntela kaka bunga. Bunki mama fati ngai. I have a challenge for all of you. Go to every computer in your house, your mom's, your dad's, your sister, your brother's computer, and install Honey. Wait, Mom, before you check out, do you Wakina kikala kilumingu bakidi ntangwe. Wakina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Oke mama bukwenda bana bayungene. Oke mama bukwenda bana bayungene. Oke diluki dia mama tala munu mukiage. Oke diluki dia mama tala munu mukiage. Yewini mabwidi dote, mabwidi daka. Yewini mabwidi dote, mabwidi daka. O mama kidiluki gozo, eh, ibeni mama. O mama kidiluki gozo, eh, ibeni mama. Batoki kubatora chikuna. Ibeni mama. Wakina kikala kilumingu bakidi ntangwe. Wakina kikala kilumingu bakidi ntangwe. O mama munu tusala yani bankatwele. O mama munu tusala yani bankatwele. Oke mama bukwenda bana bayungene. Oke mama bukwenda bana bayungene. Oke diluki dia mama tala munu mukiage. Oke diluki dia mama tala munu mukiage. Yewini mabwidi dote, mabwidi daka. Yewini mabwidi dote, mabwidi daka. O mama kidiluki gozo, eh, ibeni mama. O mama kidiluki gozo, eh, ibeni mama. Batoki kubatora chikuna. Ibeni mama. Obinda yangu lituka matanga mu meso. Obinda yangu lituka matanga mu meso. O mama baba kelenge ya nsuka nsuka zimwa. Obani mama zeri loku zeri koriyo na yewini mabwidi. Yewini mabwidi dote, mabwidi daka. Yewini mabwidi dote, mabwidi daka. O mama kidiluki gozo, eh, ibeni mama. O mama kidiluki gozo, eh, ibeni mama. Batoki kubatora chikuna. Ibeni mama. Obinda yangu lituka matanga mu meso. Obinda yangu lituka matanga mu meso. O mama baba kelenge ya nsuka nsuka zimwa. Obani mama zeri loku zeri koriyo na yewini mabwidi. Yewini mabwidi dote, mabwidi daka. Yewini mabwidi dote, mabwidi daka. O mama kidiluki gozo, eh, ibeni mama. O mama kidiluki gozo, eh, ibeni mama. Batoki kubatora chikuna. Ibeni mama. Obinda yangu lituka matanga mu meso. Obinda yangu lituka matanga mu meso. O mama baba kelenge ya nsuka nsuka zimwa. Obani mama zeri loku zeri koriyo na yewini mabwidi. Yewini mabwidi dote, mabwidi daka. Yewini mabwidi dote, mabwidi daka. O mama kidiluki gozo, eh, ibeni mama. O mama kidiluki gozo, eh, ibeni mama. Batoki kubatora chikuna. Ibeni mama. Obinda bayanza dilanga lituka imeni wede. Ubino ba yedi dila ngwani tuka imeni wede. Osanti bongo wele ki kuma Nzambi zeike. Osanti bongo wele ki kuma Nzambi zeike. Ewiri mabwidi dake, mabwidi daka. Ewiri mabwidi dake, mabwidi daka. Mama, mabwidi luki gozo. Eh, imeni mama. Mama, mabwidi luki gozo. Eh, imeni mama, mabwidi luki gozo. Imeni mama. Samuel Nzé, Samuel Nzé, Samuel Nzé. Mame, mame, mame. Ye magigal, konkan tumunatan. Ye magigal, konkan tumunatan. Lo, konkan tumunatan. Lo, konkan tumunatan. Ye mama magigal, konkan tumunatan. Ye magigal, konkan tumunatan. Lo, konkan tumunatan. Lo, konkan tumunatan. Amwana nduba. Jalaku. Amwana nduba. Jalaku. Abunde ngula. Jalaku. Iku pala kwaku. Jalaku. Amwana nduba. Jalaku. Amwana nduba. Jalaku. Abunde ngula. Jalaku. Iku pala kwaku. Jalaku. Buti, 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 buti. Jalamunge. Buti, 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 buti. Jalamunge. Iba kamino. Jalamunge. Iba kamino. Jalamunge. Ibe tu bobo. Amedi kuta. Asagi talo kekwa. Apo. Apeli tuka. Apo. Apeli tuka. Kuja kuyukuta. Yego kina mbote. Ye munu ki kota kwa mu muto kugonti la idilile kibambam ya. Ye munu ki kota kwa mu muto kugonti la idilile kibambam ya. Watata buka tusita metukuluki kese kibambam. Amama. Watata buka tusita metukuluki kese kibambam. Ye unu nge i mama wele kitona kade kibambam. Ewe ye bamba diawe kibamba diawe. Ewe ye bamba diawe kibamba. Ye munu ki kota kwa mu muto kugonti la idilile kibamba diawe. Ye manje ni ngani ni se kibamba. Ye manje ni ngani ni se kibamba. Ye munu ki kota kwa mu muto kugonti la idilile kibamba diawe. Ewe ye bamba diawe kibamba diawe. Ewe ye bamba diawe kibamba. Ye munu ki kota kwa mu muto kugonti la idilile kibamba ya. Ye mamburi kawele kibamba. Ye mamburi kawele kibamba. Ye munu bimbanambana bisini munu teki kawele kibamba ya. Ewe ye bamba diawe kibamba ya. Ewe ye bamba diawe kibamba. Ye munu ki kota kwa mu muto kugonti la idilile kibamba ya. Watata buka tusita metukuluki kese kibamba. Watata buka tusita metukuluki kese kibamba. Ye unu nge i mama wele kitona kade kibamba ya. Ewe ye bamba diawe kibamba ya. Ewe ye bamba diawe kibamba. Ye munu ki kota kwa mu muto kugonti la idilile kibamba ya. Ye manje ni ngani ni se kibamba. Ye manje ni ngani ni se kibamba. Ye munu ki kota kwa mu muto kugonti la idilile kibamba ya. Ewe ye bamba diawe kibamba ya. Ewe ye bamba diawe kibamba. Ye munu ki kota kwa mu muto kugonti la idilile kibamba ya. Sekele. Bonda Lemba, oye. Oye. Ako Kibuka. Uganda. Kiambote, mvu ya mbote ya lusakumunu. Happy New Year. Tuna ngiza kwaku. Sita mbote, twalongoka ndinga tieto. Si twatula nkuluntu mosi kuna Luanda, si kavova. Ibosi mpangi zeto si asoneka mena wa. Hein, je vais passer une vidéo. Quelqu'un va parler et puis on va prendre des notes. On va écrire avec le kikongo, hein. Un, deux mots, une phrase même. Vamos aprender a escrever aquilo que nós podemos escrever. Ok, ok. Estamos prontos, acho. Acho que estamos prontos. Vamos. Luzaisu kwa nkangu eto awonso, akitata, akinengwa, amatoko ye ndumba, tukeba. Nsongo ambi wavaikidi ova nza, una bukumunanga e nza mvimba. O nsongo wau ubokelele vo coronavirus evo COVID-19. Ku China wavaikidi, wawalungidi e nza mvimba, ke usolele ko. O nsongo wau uzayakenanga: o ntu bwanga kwa ngolo, lunza o ntu. E fukusila, e nitu yawonso lunza. Vo mwene akao, otomba aya bewukanga, amadokota. Yau bezaya vo o nsongo wau watelele ovo kutelele ko. I wowo uzayakenanga. E nlongo miandi mie. Keba, ke tula nlembo mu nwa ko, ke tula nlembo mu mazunu ko, ke simba meso ko. Kusimbi nwa ko, kusimbi mazunu ko, kusimbi meso ko. Ke vana mbote za moko ko. Keba mpe yo vumvula kwa mpavala mpavala, vo vaikanga ko mu nzo aku yo kwenda vumvulanga mwawonso. Awo tukidi yo kuelio kune mpavala mpavala, vumvula. Nsiku, ke kwenda kinge kaka ko. Yeto awonso tukala muna nzo zeto. Twavingidilanga mawonso muna nzo zeto. Muna nzo zeto mpe ke tambula nzenza ko, kiakala s'aku, ngw'aku, nani, yitu kiaku, e kuma kuzeye ko vo o nsongo wau, vo nenga una, avo kena wau ko. E nzenza ilweke kuna kwa luyalu, yandi ozeye vo kwena to mu quarentena kubokelelwanga, kuna kwenda lundilwa. Tukeba, tukeba. Wau mpe tusidi wau, e moko sukula yo sukula diaka e ntangu zawonso muna nlangu ukukulanga ye sabuni. Ke vutukila o sukula e moko muna nlangu wau unasukulwidi kala ko, ngatu usukulwidi wa, me, e sa vo kutu wau unasukulwidi nge mosi, evo usukulwidi muntu nkaka. Yo kunguna e moko, keba. Vo nanga via kunguna e moko muna, wau osukwidi e moko muna nlangu wana usukula, ukukulanga, waviokanga ye sabuni. E ola zawonso sukula yo sukula e moko, i kati kati kwa nlongo miandi kutumini. Ke yoya ko. Ke kutakana mpe va kimosi ko, tufwete kadila vau vau. Ke bo fiba e mabundi, iyikwanga vo beijo. Ke bo bimbana, iyikwanga vo abraço, bimbaziana. Ke kwau ko. Ke kia bimbana diaka ko. Ke kia fibana diaka mabundi ko. Ke kia kala diaka ko vo nkutakani va kimosi. Vau vau, tufwete vauziananga. E sa vo kutu mu kalu lukwendelanga, vau vau. Kiakala kutu vo fwa. E ndila ina ya mbala nkulu yadidi lo fwa vo bumbakiana, ke yau diaka ko. E minkembo diaka tuyambula mio, vo twenda kweto dia yo nwa yo kinina kune kuma kutakana, ke wau ko, nsiku. Eze vwa tufwete kaka kalanga twavambuziana. O muna vumvula, muna mavata, muna kwenda muna londe. Wau lukwendanga muna londe, nkento, yakala yo wana, vau vau. Ke kwenda bimbana ko, ke kwenda vau vau muna mwawonso. I dino o luyalu lwabakidi o nsiku wo unabokelelwanga vo ke tuvaika diaka ko, tukalanga ko mu zinzo, unabokelelwanga vo estado de emergência. O luyalu i Nzambi a ntoto. Nsiku i mfumu, tusadila mio, ke tulevi mio ko. E nsiku miomio mu dia tanina o nkangu, nkangu kena taninanga. Wau tusidi wau. O nenga wau ke usolele ko makanda ko. Ke usolele ko vo mindele kaka, e ndombe, milatu ye ndundu ke yau ko, vuna. Ke usolele mpe ntela ko vo akulu kaka, amatoko ye ndumba yo wana akete ke yau ko. Ke usolele ntela ko. Ke usolele mpe mvwama ko, mvwama, ono na nsukami. Ke usolele ko. Ke usolele ko vo ndiona kia dibundu esambilanga, o ndiona kwe yekalanga. E nza mvimba. Watu. Nkuluntu Makuta Nkondo. Tutondele nkuluntu, tuyangalele. Nengwa Lina, escreveu alguma coisa? Yeah, escrevi, mas ele estava muito rápido e não escutei muito bem, não estava a perceber muito bem o que ele estava a falar. Yeah, sukula moko. É pra explicar o que ele tá a falar ou só as palavras? Não, diz, pode traduzir se puder, não? O que eu entendi, ele falou sobre... Lavar as mãos, lavar as mãos. Yeah, ele falou mais sobre, acho que ele tá a falar sobre a pandemia. É mesmo isso. As palavras, aparência, sukula moko. Sukula moko. Sukula moko. Ola, tipo hora, né? É mesmo, isso é, pronto, é cópia, né? Ola, zoyo, sukula moko, luyalu, governo. Sim. É, matoko, mandumba. Indumba. Yeah, ele fala sobre isso, fala. Yetu woso. Todos nós. Kisimba mesu, kisimba moko, nwaku. Nwaku. Yeah, kisimba mesu, kisimba nwaku. Traduz. Yeah, quer dizer, não pega na boca, não pega nos olhos. J'ai déjà mangé. Mesu, moko, ouais. J'ai mangé du riz. Yeah. Après, lukeba, lukeba, cuidado. Yeah. Mais ou menos essa coisa. Yeah, muito bom. Bimbana, bimbana, bimbana. É, abraço, abraçar. Elongo, elongo kia onso. Muito obrigado. Muito obrigado. Tata Kita, sister, un mot? Ouais, il parle trop vite. Ça va, d'accord. Ok. Il parle trop vite. Muito obrigado, merci beaucoup. Alors, on va continuer. Vamos continuar. Vou meter um vídeo, não. Je crois qu'on a fait cet exercice la fois passée. On va continuer encore. C'est vite. Un instant. On l'a fait la fois passée, c'est ça? Oui. Ouais, maintenant, on avait trois mots. Je crois qu'on avait quatre, maintenant on a cinq. Alors, vite, vite, attends un instant. Je vais bouger ça. Je peux prendre ça. Lembra, Celina, fizemos daquela vez, né? Yeah. Kiambote, não? Três sílabas, hein? Três sílabas. Três sílabas, kiambote. Um momento só. Muito cuidado, siga bem, quer dizer, ouça, fica atenta, vamos, é um teste, né? É um teste. Je vais vous tester. Seulement, je vais souligner donc, vou falar das duas primeiras palavras, né? Vou ler. É só pra vocês seguirem. Je vais lire les deux premiers mots. Mais on a trois. Un, deux, trois. Ouais, ok. Kiambote. Papa, tu vas continuer après. Kiambote. Diambote. Papa Kita, ça à toi. Mambote. Mayamba. Mankenda. Très bien. Nengwa Lina. Kiambote, vamos. Kiambote, diambote, mambote, mayamba, mankenda. Well done, très bien. Muito bom. Muito bom. En tout cas, bravo. Pourquoi je dis bravo? Tu sais, avec le temps, la langue se corrompt, hein. C'est pas ça? Bravo. Même le vrai, bon, je vais pas vous dire de nom ici, mais même le pire, le vrai vieux qui parle même kikongo, mais avec le temps, vous habitez dans une ville, tout le monde prononce d'une façon, et puis on copie, ça va, ça disparaît comme ça. Mais vous êtes étudiants, vocês estão aprendendo a língua, e por isso a gente estamos insistir. Mayamba. Tu vas à Luanda, le Kongo, les Bakongo, hein, 90% de la prononciation, c'est mayamba. Ça, c'est pas correct. Oui, oui, mayamba. Mayamba. Mayamba, c'est correct? C'est mayamba. Estamos aprendendo, on a appris maintenant mayamba, parce que la tonalité, c'est la clé, hein, de la langue kikongo, la tonalité. C'est comme on dit en musique, hein, quand tu dis do, ré, mi, fa, sol, la, ti, do, c'est pas seulement le DA, c'est la tonalité de DA. Tu vois? C'est ça le sens de la note. Do, ré. Ré, c'est la tonalité de la lettre R, E. Si tu fais pas ça, c'est pas ré, hein, c'est pas la musique ré. Entendeu, né, Nengwa Lina? Yeah. É assim, porque o kikongo é mesmo assim. A tonalidade dá sentido à palavra. C'est très, très, très important. Tu vois, tu te rends compte, juste en mal prononçant un mot, tu dis le passé sans le savoir, tu vois. Monao, ya monao, wa monao, ya monao. Que je vois, que eu veja, moi je sais pas, mais ya monao, ya monao, tu vois, très bien, Lina, importância da boa pronúncia, ya monao, é presente, ya monao. É já passado. Ok, amor. Daí muito cuidado. Yeah, ok, c'est bon, c'est noté. Ok, on va continuer. Moi, je vais lire pour vous maintenant, eu vou ler para vocês. Acho que, avec ma prononciation, ça va, c'est facile, ça va, vous allez comprendre facilement. C'est plus facile. Ça, c'est, je sais pas si ça va paraître, attends. Ah, ça apparaît pas sur l'écran. Ok, ok. Ça, c'est Nkunga, hinos, hinários da IEBA. Donc, é Kintwadi. Hinários, Nkunga mia Kintwadi. Non, c'est pas ça. Até Kintwadi é outro. Ça, non, ça, c'est pas Kintwadi. Ça apparaît là sur l'écran, hein? Oui. Ok. Hinos, portugais, kikongo. Ça, c'est kikongo. Le nôtre, hein. C'est Angola. C'est pas Kintwadi, c'est kikongo Angola. IEBA. Et on a Kintwadi. Kintwadi, je crois que tu l'avais dit, papa, que c'est ça. Ensemble. Ouais, voilà, ensemble, c'est le mélange de kikongo au Congo, les deux Congo, et Angola. Ça, c'est uniquement Angola. Angola, ok. Yeah, é unicamente Angola. Então, eu vou ler kikongo. Depois vocês vão tentar traduzir. Je vais lire et puis vous allez essayer de traduire pour pas que tu... Traduire. Ouais, traduire. Yeto awonso. Nós todos. Ah, très bien. Well done. Muito bom. Yeto awonso, voilà. Attention. Maintenant, ça va chauffer. Minduti a nzila. Estamos de passagem. Ah, muito bom. Nzila, c'est, papa, que tu sais, ça va, nzila, c'est le chemin. Le chemin. Donc, minduti, c'est le adjectif, ouais, hein, minduti. Minduti, donc, c'est on est pèlerins, hein? On est tous pèlerins. Voilà, minduti donc. On est en chemin, on est en voyage, on est en voyage. Ok, yeto awonso minduti a nzila. On est de passage, on passe. Ke tulendi nanga ko. Não vamos demorar. Não podemos demorar. Ke tulendi nanga ko. Nanga, c'est peut-être. C'est durer, hein? On va pas durer, donc on va pas durer. Voilà. On est de passage, on va pas s'asseoir, on va pas habiter là-bas, on va passer. Ke tulendi nanga ko. Nsi awete. Nsi, c'est le pays, hein? Nsi awete. País, nsi awete. Awete. Wete, ça vient, mawete, c'est le pluriel, wete, c'est bonheur. Bonheur. Nsi awete, ok, i tuvava. Nous allons parler. Vava. Vava, c'est procurar. Vava, c'est fouiller. Chercher, non? Ah, voilà. Nsi awete i tuvava. Nous cherchons le bonheur. Voilà, le bonheur, voilà. Um país com riqueza, não? Ouais. La terre promise, donc. La terre promise. Ok. Kuna i tuvundila. Tala ki tusisa. Kuna i tuvundila. Vundila. Kuna, kuna, là-bas. Voilà. I tuvundila. Vundila, c'est ficar, permanecer. On va se reposer. Voilà, se reposer, hein, voilà. Ituvundila, on sera en paix, voilà. Très bien. Je vais lire le chapitre, disons, le verset, hein, on appelle le verset, voilà. C'est un cantique. Yeto awonso minduti ya nzila, ke tulendi nanga ko. Tu vois l'importance de la voyelle longue, hein? On a nanga de peut-être, nanga de durer, hein, de s'asseoir en permanence, disons. Nanga. Internet, il a l'importance de la vogal longa. Aqui temos nanga, aqui não é nanga de talvez. Aqui é nanga. Nanga, nanga vo, é coisa. Ok, muito bom. Wow. En tout cas, on a bien débuté l'année, hein? Alors, on va dire bonjour à, quand nos cumprimentamos. Ei, muita gente, uau. Muita gente a nos cumprimentar. On va dire salut à, oh, kiambote kieno, mvu yampa, tutondele. Kiambote. Kiambote, mvu yampa. Kiambote. Papa, qui tu sais traduire, s'il vous plaît? Dieu va nous bénir. Voilà, merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse, voilà. On a Lula, il y a deux personnes, hein, derrière. Amen. Ça, c'est quelqu'un, on reconnaît, hein. Mamie. Mamie. Kiambote, kiambote, Sister Mamie, kiambote. Mpangi. Ah, ça, on n'a pas besoin de ça. Ah, allô. Ah, c'est Mamie toujours, merci Mamie. Kiambote kiaku. Il dit bonjour à Kuluntu Makuta qui parle, hein? E kiambote kia papa Makuta Nkondo, e kiese ngina kiau, oyi mwene diaka, e unu kiaki, tomene vutula e matondo kwa Tata Nzambi. On peut essayer de traduire, Tata, quelque chose ça? Bonjour à toi, Papa Makuta Nkondo. C'est la joie. Je suis content. Ouais, je suis content, ouais. Nginanga kiau. Ngina, donc, que tu sois avec nous. Ouais, c'est bien traduit, hein. E kiese ngina kiau. C'est bon. C'est bon. Oyi mwene, hein. Oyi mwene, ça. Comme je t'ai vu, hein. Comme je t'ai vu, diaka, c'est encore, comme je t'ai vu encore, je t'ai vu encore. Aujourd'hui. Voilà. Aujourd'hui, donc, unu kiaki aujourd'hui, au jour d'aujourd'hui, disons. Aujourd'hui, quoi. Tomene vutula. Tomene vutula. Vutula, c'est quoi? Te rendre, disons, tomene vutula, il dit merci beaucoup, hein. Tata Nzambi. Merci beaucoup. Eh oui, merci beaucoup à Dieu. Donc, ainsi soit-il, quoi. Merci, ingeta. Voilà, très bien. Félicitations, papa Genesis. Yangalele, oh, tutonda tata Dadi, oh, mama Dadi. Ok. Merci beaucoup. Maintenant, il faut les proverbes. Le livre de proverbes, c'est comme ça, papa, le livre de papa Kunzika, c'est comme ça. C'est comme ça, hein. C'est comme ça. 200 pages plus, je crois. Mais la chose la plus importante, a coisa mais importante aqui, não saber todos os provérbios, mas dominar alguns. La chose la plus importante, c'est pas de mémoriser tous les proverbes, mais maîtriser quand même quelques, même une dizaine, tu vois, 10 ou 20, tu vois. C'est ça la chose la plus importante. C'est pour cela on va revenir sur nos proverbes, hein, comme d'habitude. Nous allons revenir à nos proverbes. Ah. Por favor, como posso conectar convosco? Estamos aqui, mano Tsumbo. Temos o nosso Facebook, Malongi ma Kikongo, pode nos contactar, faz favor. Aleke ntu mia nzenze ka mitwanga mwamba. Ko. Mwamba. Aleke ntu mia nzenze ka mitwanga mwamba. Cela veut dire, qu'est-ce que cela veut dire? Donc, les jeunes, on peut pas, les jeunes n'ont pas la tête qu'on peut cuisiner, quoi. Les jeunes sont des têtes de grillon qui sont difficilement assaisonnées, hein, avec la sauce. C'est ça. Ok. Ok, maintenant je vais expliquer, tu vas me dire le proverbe en kikongo. Les bons s'en vont et les mauvais restent. Les bons, ambote ya kwendanga, ambi ya salanga. Ouais, c'est bon, très bien. Ambote ya kwendanga, ambi ya salanga. Tu peux répéter, s'il te plaît? La tonalité, attention. Ambote ya kwendanga, ambi ya salanga. Ambote ya kwendanga. Ouais, c'est bien. Ambi ya salanga. Ya Salanga, très bien. Nengwa Lina. Ingeta. Mais vale prevenir do que remediar, pois as propriedades são fontes de conflitos entre os irmãos. Non, non. Je vais lire, papa, je crois que tu vas te rappeler, hein, de ce proverbe. Les fils d'une même mère qui travaillent dans un même champ doivent éviter des conflits possibles en délimitant de prime abord leurs propriétés respectives. Oh. Je crois que tu as une idée, hein? Non. Ana ngudi. Avatila vamosi. Ana ngudi ka kondi. Allez-y, papa, qu'est-ce que c'est ça? Ana ngudi avatila vamosi, kansi. Avatila vamosi, kansi e mwingilu i mbuta. Ah, bravo, bravo. Mémoriser, je te dis, mémoriser ça, très important, parce qu'on doit dire merci à Papa Kunzika. Kunzika. Vamos dizer obrigado a Papa Kunzika, parce que historiquement, disons, selon la tradition, c'était toujours la tradition orale, on n'écrivait jamais. Ceux qui savent le proverbe, ce sont les gens, disons, les gens avertis, hein, on dit que, bon, c'est un monsieur vraiment Mukongo, vrai Mukongo. Alors que vous, avec le livre, c'est du jour au lendemain, tu peux mémoriser deux proverbes, trois proverbes. Vraiment, mémoriser ça. Ana ngudi, ana ngudi avatila vamosi, kansi e mwingilu i mbuta. Oh, ok. Último, le dernier. Le dernier. Último provérbio, hein? On lui a mis une aubergine chaude dans la main. Ansidi di mbolongo. Mbolongo ya tiya. Vous allez compléter là, c'est facile, hein. Va compléter. Ansidi di mbolongo ya tiya va. Moko, non? Vamosi, ah, voilà. On lui a mis une aubergine chaude dans la main. Voilà. Ah, très bien. On va y revenir, hein. Vamos voltar, quer dizer, vamos ter repetir. La révision, c'est la mère de la science. On va y revenir encore. Du moins si vous mémorisez trois proverbes, c'est déjà un bon départ. Tutondele, vo mu kututala una, tutondele, kwenda kuna ko, unonga tunayo ndinga yeto. O ngindu zambote una zau, lenda kwaku tukamba, ikutuvana longi, longi kadi kala mvutu ko. Vo mwana nkeke, mwana mbuta muntu, lenda kwaku longoka. Tutondele. E wau si twakayisa mpangi zeto. Muna ndinga yeto si twakayisa mosi mosi. Si twavana. Ok. Nengwa Lina. Si twakayisa Nengwa Lina. Nengwa Lina, kiambote. Kiambote, tata. Kwe uzingilanga? Mu mbanza Doble nizingilanga. Ah, tutondele, tutondele. Ingeta. Tata Kitusisa, kiambote. Kiambote, tata. Kwe uzingilanga? Kuna mbanza Lyon izingilanga. Ah, tutondele, tutondele. Tutondele, tata. La répétition, comme on dit, la révision, c'est la mère de la science. Vamos repetir a mesma, quer dizer, não é novidade, né? É a mesma coisa. Vamos voltar de novo, palavras assim, jogo de palavras, né? Digamos, jeu de mots, e mono muntu tulukatu. Nga, j'ai le, c'est-à-dire, e mono muntu. Tulukatu, tulukatu. Tulukatu, donc j'ai le, ah, comment on dit? Não tem o peito. Le tulukatu, c'est le, j'ai le cou découvert. C'est ça, non? Non. Hein, on va continuer. Bah, Nengwa Lina. Attends, je vais vous dire après. Papa, ah, Nengwa Lina. E mono muntu tulukatu. E mono muntu. Eu até não tenho peito, não? Ok, attends, ok. Então, je vais lire les deux phrases, alors vous allez comprendre mieux. Vous allez comprendre bien maintenant. Eu escrevi isso até você não. Vou ler as duas frases, né? Vão entender melhor. E mono muntu tulukatu, mu diambu e tulu ndunza mpasi. La porte. Mono muntu. E mono muntu tulu, E mono muntu tulu katu, mu diambu e tulu ndunza mpasi. Tata Kizusisa, je crois que tu as compris maintenant. Não tenho. Oui, j'ai le... E mono muntu e tulu katu, mu diambu e tulu mpasi. Não tenho sono, porque tenho dor do peito. Ah, muito bom. Tata Kizusisa, compris, hein? Traduis, s'il te plaît. E mono muntu tulu katu, donc j'ai pas de sommeil. Mais j'ai mal à la gorge. À la gorge, ouais. Très bien, well done. J'ai mal à la poitrine, ouais. É, revisão. Bon, muito bom. Ok, nous allons maintenant, vamos à nossa lição de hoje, que é revisão, né? On va faire la révision sur la leçon. Un instant, um momento só. Aleke ntumia, nzenze ka mitwanga. Continue. Mwamba. Alors. Oui, c'est ça. Mwamba ko. Mwamba ko. Akundika konde, akundika saki. Très bien. Lwaka ntete vunina nkata. Ah, wow. Nkutu a zowa mbala mosi isiwanga koko. Ah, ça, c'est le premier proverbe qu'on a appris, hein. Nkutu a zowa mbala mosi isiwanga koko. Ok. I'm going to share my... Tem outro, malambi, malambi yingi madia. Yeah, vamos lá. Vamos, ok, continue então. Tata Kizusisa, tu te rappelles de ça, de ce proverbe-là? Alambi ayingi madia. Ayingisanga. Ayivisanga. Ah oui. Ayivisanga. Ayivisanga. Ana ngudi, j'aime ce proverbe, hein. Ana ngudi avatila vamosi kansi e mwingilu i mbuta. Ok, comme vous voulez le proverbe, alors on va continuer. Akwa nguba kangu katu, akwa kangu nguba katu. Avo kovola taula, e tulwa kwibosi. Ivevoka. Ah, très bien. Tu es pire Mukongo, non? Mais là, c'est confirmé, hein? Proverbe, ça. Très important. Il faut la pratique maintenant. Alors, on va... Kifwafwa kipinga mpinga. Ah, kifwafwa kipinga mpinga. Vo ka mu mwana ko muna ntekelo, vo ka mu ntekelo ko muna tumvulu, lumvulu. Lumvulu. Kifwafwa kipinga mpinga. Bongele meso. Bongele meso mwene. Tata Kizusisa. Nzolele vo walongoka. Ve. Kizolele longoka ko. Kizolele longoka ko. Je vais insister toujours, comme j'ai dit la fois passée, la tonalité, la prononciation, c'est Kikongo, hein. Kikongo. C'est pour ça, on dit qu'en anglais, on dit, it is a tonal language. Donc, c'est la tonalité, hein, c'est la langue, donc, le sens, c'est la tonalité. Nzolele vo walongoka. Ve. Kizolele longoka ko. Tata Kizusisa, s'il te plaît. Nzolele vo walongoka. Ve. Kizolele longoka ko. Très bien. Muito bom. Nengwa Lina. Nzolele vo walongoka. Ve. Kizolele longoka ko. Tutondele. Nzolele vo walanda. Attention, voyelle longue. Nzolele vo walanda. Ve. Kizolele landa ko. Tata Kitusisa. Nzolele vo walanda. Ve, kizolele landa ko. Tutondele. Très bien. Nengwa Lina. Nzolele vo walanda. Ve, kizolele landa ko. Très, très bien. Parce qu'en kikongo, quand tu vois la voyelle longue, papa Kitusisa, c'est landa. Bon, je suis content, je suis heureux, on parle bien, mais si je suis fâché, je suis pas heureux, c'est plus long voyelle, hein, c'est landa, landa. Si je dis landa, non, c'est pas moi, c'est plus moi, je suis pas content. Allez, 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 allez. Nzolele vo walwaka. Ve, kizolele lwaka ko. Tata Kitusisa. Nzolele vo walwaka. Ve, kizolele lwaka ko. Très bien. Nengwa Lina. Nzolele vo walwaka. Ve, kizolele lwaka ko. Voilà. C'est pour cela qu'on dit que le Congo, les Bakongo sont, on est diplomate, on est né diplomate et puis on parle une langue, disons, de référence, hein. Tu vois la langue, c'est smooth comme on dit en anglais, hein. C'est pas, non, non, non. Yes. Nzolele vo wakota. Ve, kizolele kota ko. Tata Kitusisa. Nzolele vo wakota. Ve, kizolele kota ko. Tondele, très bien. Nengwa Lina. Nzolele vo wakota. Ve, kizolele kota ko. Tondele. Nzolele vo wafinama. Ve, kizolele finama ko. Tata Kitusisa. Nzolele vo wafinama. Ve, kizolele finama ko. Tutondele. Nengwa Lina. Nzolele vo wafinama. Ve, kizolele finama ko. Tutondele. Ouais, tu as compris, finama, s'approcher, hein? Finama. Nzolele vo wavunda. Ve, kizolele vunda ko. Tata Kitusisa. Nzolele vo wavunda. Ve, kizolele vunda ko. Très bien. Je suis vraiment impressionné, hein? C'est la nouvelle année alors. Nengwa Lina. Nzolele vo wavunda. Ve, kizolele vunda ko. Muito bom, tutondele. Tutondele. Nzolele vo wayambula. Ve, kizolele yambula ko. Tata Kitusisa. Nzolele vo wayambula. Ve, kizolele yambula ko. Tondele. Nengwa Lina. Nzolele vo wayambula. Ve, kizolele yambula ko. Tutondele. Muito bom. Nzolele vo, attention, ici on a une voyelle longue. Tata Kitusisa, voyelle longue. Nzolele vo wayindula. Ve, kizolele yindula ko. Tata Kitusisa. Nzolele vo wayindula. Ve, kizolele yindula ko. Muito bom, très bien. Nengwa Lina. Nzolele vo wayindula. Ve, kizolele yindula ko. Muito bom. Novo ano, toda a gente tem boa disposição. Muito bom. Nzolele vo waseva. Ve, kizolele seva ko. Tata Kitusisa. Nzolele vo waseva. Ve, kizolele seva ko. Muito bom, très bien, tutondele. Nengwa Lina. Nzolele vo waseva. Ve, kizolele seva ko. Tutondele, muito bom. Ah, voyelle longue, hein? Long vowel. Nzolele vo wiza. Ve, kizolele kwiza ko. Tata Kitusisa. Nzolele vo wiza. Ve, kizolele kwiza ko. Ouais, c'est ça qui, quand tu vois la langue, elle commence à, la prononciation et puis ça, tu enchaînes bien, hein, tu vois. Nzolele vo wiza. Ve, kizolele kwiza. Nengwa Lina. Nzolele vo wiza. Ve, kizolele kwiza ko. Voilà. Si quelqu'un dit wiza, si je dis nzolele vo wiza, je suis content. Et quand on dit nzolele vo wiza, ah, c'est pas wiza, c'est ça. Tu vois la nuance, tu vois, c'est juste. La tonalité. Voilà. Un changement, un petit. Tu changes un peu et puis ça change tout, hein. Ça modifie le sens. Nzolele vo wenda. Ve, kizolele kwenda ko. Tata Kitusisa. Nzolele vo wenda. Ve, kizolele kwenda ko. Tutondele, très bien. Nengwa Lina. Nzolele vo wenda. Ve, kizolele kwenda ko. Tutondele, wa, muito bom. Tutondele, tutondele. Tuyangalele. Avant de complémenter, on va dire bonjour à papa. Ah, nous serons là. Oh, Tata Tonta, kiambote. Lui, il est Kiambote, Tata Tonta. Classe du dimanche, hein? Papa Kitusisa, on a le cours de dimanche, c'est l'un des élèves, hein? Papa, elle est du domingo. Oh, ok. Ça, c'est domingo. Tutondele, mon général. Tata Tonta, tutondele. Yeah, ok. E mono, mu Kikongo mvovele wau. Si twamokena fioti mu diambu tuna ye minuta 20, si twamokena mu Kikongo. Twamokena fioti mu Kikongo. E wau, Nengwa Lina, lenda kutukamba e nkinzi wa Noël watoma luta e? Toma luta kiambote. Tukwende. Tukwende kuna nzo Nzambi, kuna, tukwende kuna nzo Nzambi ku diambu di maladie, pandémie. Kimbevo, kimbevo. Kimbevo. Kimbevo, kimbevo, tuvoneka. Kuna nzo. Ya, tuvoneka kaka muna nzo. Tuvoneka kaka muna nzo. Ingeta. Ahana, yakala diamu. Ya, ludidi nsusu ye madezo. Tudidi e makayabu. Mutsambu, mutsambu. Mutsambu, mbala. Mavuta, mavuta. Madia ma madia ma Putulukesu tudidi. Tutondele. Tata Kitusisa, e wau, e Noël yatoma luta e? Fête ya Noël yatoma luta. Yambote yakele. Ingeta, attends. Ah, là, c'est compliqué. Kwe, kuna nzo, muna Noël, kwe wakele nge? Kuna nzo wakele, kuna nzo eno, vaika wavaikidi? Kwavaikidi ko, kuna nzo eno wakele, ku nzo, kwavaikidi ko. Kwe wadidi Noël? Ah, c'est compliqué. Là, je comprends pas. Ah, ok. C'est pas un problème. Je vais te faciliter maintenant. Alors, Tata Kitusisa. Kina kia Noël, kuna mbanza Lyon wakele. Ke wau ko e? Kina kia Noël. I wau, i wau. I wau. Kuna mbanza Lyon wakele. I wau, ke wau ko e? I wau. I wau. I wau. Wa kina kia bwanana. C'est bonne année en kikongo falsifié. Kina kia bwanana, kwe wayele? Kuna Lyon wakele? Ingeta. Inge, ah, ok. Tutondele. Wa Nengwa Lina, kwe wakele kuna kia bwanana? Ku nzo, kwe wakele? Bwanana mu nsalu. Nsalidi. Ku nsalu wakele. Elle a travaillé. Ok. Ah, ok. Ah, tutondele, wa ku Mputu tuzingilanga. Ok, je vais dire un mot, hein. Vous allez traduire alors. Vou dizer uma palavra, você vai traduzir. Wau vo ku Mputu tuzingilanga, ke mpasi diambu ko. Ça, c'est une expression. Ke mpasi diambu ko, ke mpasi diambu ko. Vivemos na Europa, né? Ke mpasi diambu, quer dizer, não é mau, né? Ouais, c'est comme ça que tu comprends. Vou explicar depois. Papa Kitusisa, tu as compris? Yeah. Oui. Ku Mputu tuzingilanga, ke mpasi diambu ko. On habite en Europe. Mputu, ça peut être Europe ou Portugal, non? Ouais, ouais, ça va, Europe, ça va, c'est bon. Europe. Allez-y. Ke mpasi diambu ko. Donc, nous passons, là, nous passons, on n'a pas de, c'est pas un problème. Ouais, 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 ouais. Mais c'est une expression, ke mpasi diambu, ça veut dire ce n'est pas facile. Oh, c'est pas facile. Ouais. Ke mpasi diambu. Ça, c'est kikongo. Alors, ok, on va dire au revoir bientôt. Laisse-moi dire salut. Il y a quelqu'un qui nous dit bonjour. Alguém tá nos cumprimentando. Ah, tutondele mu kisalu. Papa Pasi. Papa Capitaine. Tutondele mu kisalu kita salama, kansi mpe mbote twawizananga mu nsonokono a ndinga Kikongo. Kwakala nsiku evo princípio de gramática da língua. Tutondele, tutondele tata. Elongi kala mvutu ko. Nengwa Lina, vai tentar traduzir? Tutondele. Agradecemos pelo trabalho que tá Que tá salama. Yeah, agradecemos pelo trabalho que tá se fazer. Kansi mpe mbote. Twawizana. Kansi mpe mbote twawizana muna kono, kono. Yeah, sobre o trabalho, mas melhor, é bom que concordamos, né? Concordamos com a, na maneira como se escreve a língua. Se escreve Kikongo. Kwakala nsiku. Kwakala nsiku, nos princípios da gramática da língua Kikongo. Voilà. C'est un conseil, parce que ça, il dit que bon, on doit écrire bien, on doit apprendre aussi la grammaire, hein, Kikongo. En résumé, en un mot, hein. Papa Pasi. Ele fala Kikongo bem. Tata Philippe, tutondele, Mfumu kakala yetu, kintwadi mpangi zame, mpasi vo twalongoka ndinga kintinu kia Kongo dia Ntotila. Tala kitu, ça, c'est facile, hein? Mfumu kakala yetu, le chef. Le Seigneur, dans ce cas-ci, c'est le Seigneur, ouais, que le Seigneur. Que le Seigneur soit avec nous, hein. Soit avec nous, mes frères, pour qu'on apprenne notre langue. Ouais, ouais. Et la langue du royaume du Kongo. Royaume Kongo dia Ntotila. Kongo dia Ntotila. Ntotila, sabe o que quer dizer, nengwa Lina? Yeah, o rei Ntotila, não? Papa Christian, Ntotila, tu comprends ce que ça veut dire? Dia Ntotila. O Ntotila, c'est un titre royal, hein? Un titre royal. O reino do Kongo. É o título real, quer dizer, quand on parle de Empire romain, c'est quoi? C'est César, hein? Ouais, Jules. Disons le titre royal. En Égypte, c'est Pharaon. É título, não é nome da pessoa, né? Título, né? Do rei. Yeah. Não é nome pessoal, não. Mas como nós estudamos o rei Ntotila? Nós estudamos isso. Não entendeste mesmo? Não, nunca ouvi, nunca ouvi o título. Ah, o título, ok. Tutondele, lukela lukutakanu mpasi twalongoka nsonekeno ndinga, tutondele. Tutondele, tutondele. Tata Eduardo, lubokela lukutakanu mpasi twalongoka nsonekeno ndinga. Tutondele. Ok. Ok, tutondele. E yangalala, tumanisi. Wenda kiambote. Tutondele, sala kiambote. Osi tumonana. Ka diambu ko, kansi vioka zolele vioka. Ozevo, sala kaka kiambote. Ok, on va continuer le dialogue avec ici. Alors, ok, on va continuer le dialogue, c'est bon. Pas de problème. Kiambote. Kiambote. Ok, tutondele. Ok, au revoir. Au revoir, sala kiambote tata. Sala kiambote. Au revoir. Fuku kiambote, Lina. Bye bye. À bientôt. Bientôt.